စီဆှံအမုၢ်နံၤ, ဒီးယစံးဘျုးဘၣ်ကစၢ်ယွၤဒိၣ်မး, လၢယဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်, လၢယကစံးထီၣ်ရၤလီၤဘၣ်ကစၢ်အကလုၢ်ကထါ, လၢမုၢ်နံၤဒ်သိးယိာ်အဃိန့ၣ်လီၤ. ယစံးဘျုးဘၣ်ပှၤကညီဘျၢထံခဝ့ၡၢၣ်, ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်, ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, လၢဟ့ၣ်ယၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်, လၢယကဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤဘၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ, လၢမုၢ်နံၤတနံၤအံၤအဃိစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံလၢယဃုထၢထီၣ်အီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ခံတီၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲလံာ်ထါစံးထီၣ်ပတြၢၤ 119, အဆၢဖိ 105, နကလုၢ်ကထါန့ၣ် မ့ၢ်မ့ၣ်အူဒၢတဖျၢၣ်လၢယခီၣ်အဂီၢ်, ဒီးတၢ်ကပီၤတဖျၢၣ်လၢယကျဲအဂီၢ်လီၤ. ခံတီၤတတီၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲလံာ်ဧ့ၤဘြံၤအဆၢဒိၣ် 4, အဆၢဖိ 12 န့ၣ်လီၤ. စံးဝဲဒ်အံၤ, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ်မူဝဲ, ဒီးမၤတၢ်သ့, ဒီးအကနၣ်အ့ၣ်န့ၢ်ဒံးနးလၢအကနၣ်အိၣ်ခံကပၤလၢာ်တက့ၢ်လီၤ. အဝဲဆဲးဖျိတၢ်ပၢၢ်တုၤလၢတၢ်အကံၢ်အလဲ, ဒီးနီၤဖးသးသမူ, ဒီးနီၢ်သး, တၢ်အဆၢဒီးတၢ်အနုၢ်ကံၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲစံၣ်ညီၣ်ပဲာ်ဖးနီၤဖးပှၤကညီအသးအတၢ်ဆိကမိၣ်, ဒီးအတၢ်ဆၢမိၣ်န့ၢ်သးလီတဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်ခိၣ်တီ လၢသးအိၣ်ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ယၤဒီးယလံာ်စီဆှံန့ၣ်လီၤ. ယၤဒီးယလံာ်စီဆှံန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကတိၤလၢညါ ယသးအိၣ်တဲမ့ၢ်ဒ်အံၤလီၤ. လံာ်စီဆှံမ့ၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ, ဒီးမ့ၢ်တၢ်စိတၢ်ကမီၤထဲတမံၤဧိၤန့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံဒီတဘ့ၣ်ညါအတၢ်ဂ့ၢ်ခိၣ်သ့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ခရံာ်မ့ၢ်ယွၤလၢအအိၣ်တ့ၢ်ဝဲလၢထံးလၢမူခိၣ်, မ့ၢ်တၢ်အခီၣ်ထံးကတၢၢ်, ကစၢ်ခရံာ်အိၣ်ဝဲဒီးပှၤခဲအံၤ, ဒီးကစၢ်ခရံာ်အိၣ်ဒီးပှၤအစိၤစိၤအဃၣ်ဃၣ်, ဒ်ပစံးတၢ်အသိး, တုၤလၢတၢ်စိၤကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲပကထံၣ်ဘၣ်ဖျါဖဲလံာ်မးသဲအဆၢဒိၣ် 28 အဆၢဖိ 20, ဒီးလံာ်တၢ်လီၣ်ဖျါအဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 8 န့ၣ် လီၤ. လံာ်စီဆှံဒီတဘ့ၣ်ညါအတၢ်ကွဲးတဖၣ်န့ၣ် ပညိၣ်ကွၢ်သးဆူကစၢ်ခရံာ် လၢအမ့ၢ်ယွၤထဲတဂၤဧိၤအံၤ အဲၣ်ပဝဲဒၣ်ကိးဂၤဒဲး, ကိးကလုာ်ဒဲး, ဒီးမ့ၢ်ယွၤထဲတဂၤဧိၤ လၢအပျၢ်ပတၢ်ကမၣ်, ပျၢ်ပတၢ်ကဒဲးဘး, အဲၣ်ပှၤကွံပှၤ, အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤ, ဒီးဟ့ၣ်သါပှၤတၢ်မူအထူအယိာ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်ခဲလၢာ်တဖုအိၣ်ထီၣ်ဒံးဘၣ်န့ၣ် ယွၤအိၣ်ဝဲဒၣ်, ဒီးယွၤအကလုၢ်ကထါမ့ၢ်ယွၤအတၢ်လီၣ်ဖျါအတၢ်ပာ်သးဆူပှၤကညီန့ၣ်လီၤ. ပထံၣ်ဘၣ်ဖဲလံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 1 တုၤလၢ 4 န့ၣ်လီၤ. ပာ်ဖျါထီၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲလၢ တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤန့ၣ် ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်အီၤသ့ ထဲလၢပကစၢ်သးဘိယ့ၣ်ၡူးခရံာ် လၢအမ့ၢ်ယွၤထဲတဂၤဧိၤန့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံန့ၣ် မ့ၢ်လံာ် 66 ဘ့ၣ်အတၢ်ပာ်ဖှိၣ်, ဒ်ပစံးတၢ်အသိး, လံာ်စီဆှံအလီၢ်လံၤတကပၤန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 39 ဘ့ၣ်, ဒီးအသီတကပၤန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 27 ဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်တၢ်ကွဲးအီၤလၢပှၤအဂၤ 40 လၢအနံၣ် 1600 အဘၢၣ်ကဝီၤပူၤန့ၣ်လီၤ. ပှၤကညီလၢအကွဲးတၢ်တဖၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအလီၤဆီလိာ်အသး, တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးလီၤဆီ, တၢ်အိၣ်မူအတီၢ်လီၤဆီလိာ်အသး, ဒီးလၢအနံၣ် 1600 အဘၢၣ်ကဝီၤပူၤ အံၤ, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကွဲးဝဲလၢတၢ်လီၢ်အါပူၤအါတီၤဘၣ်ဆၣ်ဒီး, တၢ်အခိၣ်သ့ၣ်လၢအပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် မ့ၢ်ယွၤနီၢ်နီၢ်တဂၤ, ဒီးအဲၣ်ပှၤ, ဒီးအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤအဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံအလီၢ်လံၤတကပၤ စးထီၣ်လၢယွၤန့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်ဖဲလံာ် 1 မိၤၡ့ အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 1 န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံအသီတကပၤ စးထီၣ်လၢကစၢ်ခရံာ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်မးသဲ အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 1 န့ၣ်လီၤ. စးထီၣ်လၢစီၤအၤဒၣ် တုၤဃီၤလၢစီၤအၤဘြၤဟၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ကွဲးအီၤဘၣ်ဃးပှၤကလုာ်တဖၣ်အဂ့ၢ်အကျိၤ, ဒီးစးထီၣ်ဖဲစီၤအၤဘြၤဟၣ် တုၤလၢကစၢ်ခရံာ်အစိၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ကွဲးဝဲဒၣ်ယွၤအပှၤဃုထၢတကလုာ် လၢအမ့ၢ်ပှၤအံၣ်စရ့လးဖိအဂ့ၢ်အကျိၤန့ၣ်လီၤ. စးထီၣ်လၢကစၢ်ခရံာ်အစိၤ ဒီးဆူညါကွ့ၢ်ကွ့ၢ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ကွဲးဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တဖၣ်အဂ့ၢ်အကျိၤ, အတၢ်စံၣ်စိၤ, အပျဲၢ်အဘီၣ်တဖၣ်မၤတၢ်သးခုကစီၣ်ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်, အတၢ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်, ကစၢ်ခရံာ်အတၢ်မၤလိာ်, ဒီးကစၢ်ခရံာ်အတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. ယွၤအကလုၢ်ကထါ, လံာ်စီဆှံအံၤ, လၢပဝဲကိးဂၤဒဲးအဂီၢ် မ့ၢ်တၢ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ်, ယသးအိၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်အီၤ သၢထံၣ်သၢဘီ, ဒ်လာ်ယဲၢ်အဖိန့ၣ်လီၤ. တၢဘီန့ၣ်, လံာ်စီဆှံ, ယွၤအကလုၢ်ကထါအံၤ, ဒုးသ့ၣ်ညါပှၤတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤခဲလၢာ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံ, ယွၤအကလုၢ်ကထါအံၤ, ဒုးသ့ၣ်ညါပှၤတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤခဲလၢာ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံပာ်ဖျါဝဲ, ယွၤမ့ၢ်တၢ်အခီၣ်ထံး, ယွၤတ့လီၤတၢ်ခဲလၢာ်အဂ့ၢ်, တၢ်လီၤစၢၤလီၤသွဲၣ်တဖၣ်အဂ့ၢ်, တၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤအဂ့ၢ်, ပှၤကလုာ်တဖၣ်အဂ့ၢ်, ပှၤကူပှၤကညီအဂ့ၢ်, တၢ်ဂ့ၤန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဒ်လဲၣ်, ဒီးတၢ်အၢန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်, တၢ်ဒိကနၣ်ယွၤအကလုၢ်, ဟဲစိာ်ဒီးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်, တၢ်တဒိကနၣ်, ဟဲစိာ်ဒီးတၢ်ဆိၣ်အၢဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်, အဝဲအံၤ, လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါ, ပာ်ဖျါဝဲန့ၣ်လီၤ. တကးဒံးဘၣ်, တၢ်လၢအကမၤအသးဆူညါအဂ့ၢ်, ဟီၣ်ခိၣ်အတၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီ, ဒီးပှၤကညီအတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်, စဲအ့ၣ်အတၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီ, တၢ်အိၣ်သးတၢ်မၤသးခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်, အိၣ်လၢယွၤအတၢ်ပၢတၢ်ဆှၢအပူၤအဂ့ၢ်, ဒီးမုၢ်နံၤခံကတၢၢ်အဂ့ၢ်စ့ၢ်ကီး, ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲလၢလၢပှဲၤပှဲၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤခဲလၢာ်လၢပအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါအီၤန့ၣ်, အိၣ်လၢအိၣ်ပှဲၤဝဲဒၣ်လၢလံာ်စီဆှံအပူၤန့ၣ်လီၤ. ပတၢ်သံကွၢ်ခဲလၢာ်, အတၢ်စံးဆၢစ့ၢ်ကီး, အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢလံာ်စီဆှံအပူၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်သ့ၣ်ညါခဲလၢာ်အခိၣ်သ့ၣ်, လၢပသ့ၣ်ညါခီဖျိယွၤအကလုၢ်ကထါ, လံာ်စီဆှံအံၤန့ၣ်, မ့ၢ်တၢ်သ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်လီၤဆဲး, လၢကစၢ်ခရံာ်အဲၣ်ပှၤအဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်လၢပတၢ်ဒဲးဘးအဃိ, ပကဘၣ်တုၤလၢတၢ်သံလီၤထူလီၤယိာ်, ဘၣ်ဆၣ်, လၢကစၢ်ခရံာ်အတၢ်ပျၢ်ပတၢ်ဒဲးဘး, ခီဖျိတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်လၢအဝဲဟ့ၣ်ပှၤအဃိ, ပတုၤလၢတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤ, ဒီးတၢ်မူအထူအယိာ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲလံာ်ရိမ့ၤ ဆၢဒိၣ် 6 ဆၢဖိ 23 ပာ်ဖျါဝဲအသိးန့ၣ်, ဖဲလံာ်ယိၤဟၣ်ဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 29 စ့ၢ်ကီး, ပာ်ဖျါထီၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်သးဝံၣ်တယုၢ် လၢပသးဝံၣ်အီၤညီဒိၣ်မး, ပှၤသးပှၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤသးစၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤဖိသၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သးဝံၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ယ့ၣ်ၡူးအဲၣ်ယၤယသ့ၣ်ညါ, လံာ်စီဆှံန့ၣ်တဲဘၣ်ယၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်သးဝံၣ်အံၤမ့ၢ်တၢ်ညီညီဖိဘၣ်ဆၣ်ဒီး, မ့ၢ်တၢ်လၢအအိၣ်ဒီးအခီပညီအဒိအယိာ်, မ့ၢ်တၢ်လၢအမၤကပီၤထီၣ်ပသး, မ့ၢ်တၢ်လၢအအိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤဖးဒိၣ် လၢပတၢ်အိၣ်မူ ကမ့ၢ်ဒ်တၢ်ဘၣ်ယွၤအသးအသိးအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ ပနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ ပဘၣ်အိၣ်မူဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်, ဟံၣ်ဖိဃီဖိတဖၣ် ပဘၣ်အိၣ်မူဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်, ပတၢ်အိၣ်ဆိးလီၢ်ကဝီၤ ပှၤတဝၢသ့ၣ်တဖၣ် ပဘၣ်အိၣ်မူဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်, ထံကီၢ်တဘ့ၣ် ဘၣ်တဘ့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်မူဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်, ပဒုၣ်ပဒါဒၣ်လဲာ်န့ၣ် ပကဘၣ်ဘၣ်ထွဲဒီးဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်, ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤန့ၣ်လီၤ. အဃိ, လံာ်စီဆှံမ့ၢ်လံာ်လုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်တဘ့ၣ် လၢအဒုးသ့ၣ်ညါပှၤတၢ်ခဲလၢာ်အခီၣ်ထံး, တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤမ့ၢ်တၢ်ဒ်လဲၣ်, ပကဘၣ်အိၣ်မူဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်ခံဘီတဘီ, လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါအံၤ ဘှီဘၣ်မၤလိက့ၤတၢ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါအံၤ ဘှီဘၣ်မၤလိက့ၤ တၢ်န့ၣ်လီၤ. လၢဟီၣ်ခိၣ်တဖျၢၣ်အံၤအမဲာ်ဖံးခိၣ်န့ၣ်, ပှၤတဒူၣ်ဒီးတဒူၣ်, ပှၤတဖုဒီးတဖု, ပှၤတကလုာ်ဒီးတကလုာ်, ထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဒီးတဘ့ၣ်, ဒ်သိးတၢ်အိၣ်မူသကိးကဘၣ်ဂ့ၤဘၣ်ဝီဘၣ်လီၤဘၣ်စးအဂီၢ်န့ၣ်, အိၣ်ဒီးအဘၢၣ်ကဝီၤဒၣ်ဝဲ, အတၢ်သိၣ်တၢ်သီ, ဒီးဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲအတၢ်ဘျၢသ့ၣ်တဖၣ်, အိၣ်ဒီးအတၢ်ဘျၢသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဒ်ခဲခါတၢ်အိၣ်သး တၢ်လဲလိာ်အိၣ်ဝဲအသိး, တၢ်ဘှီဘၣ်မၤလိက့ၤ တၢ်သိၣ်တၢ်သီ တၢ်သိၣ်တၢ်ဘျၢတဖၣ်စ့ၢ်ကီး, အိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်ဘှီဘၣ်မၤလိက့ၤ တၢ်သိၣ်တၢ်သီတဘျီဘၣ်တဘျီအဂီၢ်, ဘၣ်တၢ်ပာ်လီၤနီၣ်ထိၣ်လၢအမ့ၢ် လံာ်စီဆှံန့ၣ်လီၤ. ပစီၤစုၤယံၤဒီးလံာ်စီဆှံ ဖဲပဒုးအိၣ်ထီၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီန့ၣ် တသ့နီတစုနီတဘျီဘၣ်. ပမ့ၢ်အိၣ်စီၤစုၤယံၤဒီးလံာ်စီဆှံဒီး ပတၢ်အိၣ်မူ, ဒီးပတၢ်ကရၢကရိ, ဒီးပပှၤကလုာ်ပထံပကီၢ်အတၢ်အိၣ်သးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဟးဂူာ်ဟးဂီၤဝဲဒၣ်လီၤ. ကီၢ်အမဲရကၤကီၢ်ခိၣ် 35 ဂၤတဂၤ လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် John F Kennedy ဖဲအဝဲတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်မူဒါ ဖဲ 1961 နံၣ် လါယနူၤအါရံၤန့ၣ် အဝဲကိးအိၣ်ဖှိၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ အဂၤ 150 အကျါ, ကိးဖှိၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤ Germany ဖိ လၢဘၣ်ဟဲဃ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ New York လၢအသိၣ်လိတၢ်လၢ Union Theological Seminary လံာ်စီဆှံကၠိ လၢအဝဲအမံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် Paul Tillich န့ၣ်လီၤ. ဖဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အံၤဝံၤန့ၣ် Paul Tillich သံကွၢ်အီၤ, သံကွၢ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်ခိၣ်တဂၤန့ၣ်, နကိးဃုာ်ယၤလၢပှၤအကျါန့ၣ် မ့ၢ်အဘၣ်မနုၤလဲၣ်. ဖဲန့ၣ် John F Kennedy တဲအီၤ, သရၣ်ဖးဒိၣ်ဧၢ, ယအဲၣ်ဒိးလၢယထံယကီၢ်တဘ့ၣ်အံၤ ကဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ် လဲၤထီၣ်လဲၤထီဆူညါ ဒ် လံာ်စီဆှံအတၢ်နဲၣ်ကျဲအသိးအဃိန့ၣ်လီၤ. ကီၢ်အမဲရကၤကွဲးအတၢ်သိၣ်တၢ်ဘျၢအံၤစ့ၢ်ကီး သန့ၤထီၣ်အသးလၢလံာ်စီဆှံန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘှီဘၣ်မၤလိာ်က့ၤထံကီၢ်, ဒီးပှၤကလုာ်အတၢ်သူၣ်လီၤဆီလီၤ, ဒီးအတၢ်အိၣ်မူအံၤ သန့ၤထီၣ်စ့ၢ်ကီးအသးလၢလံာ်စီဆှံန့ၣ်လီၤ. ပလဲၤတလၢကွံာ်လံာ်စီဆှံတသ့ဘၣ်. ဖဲလံာ်ထါစံးထီၣ်ပတြၢၤ 119 အဆၢဖိ 11 ပာ်ဖျါဝဲဒ်လဲၣ်, ယပာ်ဖှိၣ်နကလုၢ်ကထါလၢယသးကံၢ်ပူၤ, ဒ်သိးယသုတမၤကမၣ်ဘၣ်နၤတဂ့ၤလီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သးဘိသ့ၣ်ဧၢ, ပမ့ၢ်ပာ်ဖှိၣ်လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါလၢ ပသူၣ်ကံၢ်သးလဲပူၤဒီး, အဝဲ ယွၤအကလုၢ်ကထါလၢအမ့ၢ် ကစၢ်ခရံာ်အတၢ်အဲၣ်ဒိးလၢပမ့ၢ်တၢ်န့ၣ် အိၣ်ဖျါထီၣ် လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ ကမ့ၢ်တၢ်လၢအပၢၤပတၢ်အိၣ်မူ, ပၢဆှၢပတၢ်အိၣ်မူ, ဒ်သိးပကလဲၤတၢ်လၢကျဲမ့ၢ်ကျဲတီအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ယနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ယဲ, ယအိၣ်ဒီးယဟံၣ်ဃီဖိလံၤလီၤ. ဒ်တၢ်သ့ၣ်ညါအိၣ်ဝဲဒီးယၤ လၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ယၤ ဒ်ပၢ်တဂၤမူဒါအသိး, ယသိၣ်ယသီယဖိယလံၤတဖၣ် ကစီဒီလီၤ. ဘၣ်ဆၣ် တၢ်ဒိးန့ၢ်အန့ၣ် လၢယသ့ၣ်ညါ လၢယကဘၣ်မၤအီၤ, လၢယသ့ၣ်ညါ လၢယဘၣ်ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤ ထၢနုာ်အီၤလၢဖိလံၤတဖၣ်အပူၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ပာ်ဖှိၣ်ပာ်တံၢ် ယွၤအကလုၢ်ကထါလၢ ဖိလံၤတဖၣ် အသူၣ်ကံၢ်သးလဲပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲပဘါသကိးတၢ်လၢဂီၤလၢဟါ, ဒီးဒ်အကတီၢ်အိၣ်ဝဲ လၢယဘၣ်ရ့ ဘၣ်ထွဲ ဒီးယဖိယလံၤတဖၣ်အသိးန့ၣ်, ယပာ်ဖှိၣ်ပာ်တံၢ်န့ၢ်ဘၣ်အီၤလၢ လံာ်စီဆှံ ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ်လီၤ. ယနာ်လၢလံာ်စီဆှံကမူလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အပူၤ, ဒီးကဲထီၣ်တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ လၢအသးသမူဒီတစိၤညါအဂီၢ်, လၢယွၤအလၤကပီၤအိၣ်ဖျါထီၣ်အဂီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. သၢဘီတဘီဒီးအကတၢၢ်တဘီလီၤ. လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါအံၤ ဒုးအိၣ်ထီၣ်တၢ်လဲလိာ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါအံၤ ဒုးအိၣ်ထီၣ်တၢ်လဲလိာ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သးဘိခဲလၢာ်သ့ၣ်ဧၢ, လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါအံၤ ကွဲးအသးလၢယွၤအသးစီဆှံအဃိ မၤတၢ်လၢပပူၤ, ဒီးလဲလိာ်ပတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်လီၤ. ဖဲလံာ်ခံတံၤမသ့းအဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 16 မ့ၢ်ဖးန့ၣ်ဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်အဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲခါနၤ 354 ဒီး 430 အဘၢၣ်ကဝီၤ, ပှၤတဂၤလၢအမံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် Augustine အိၣ်ဝဲတဂၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲစးထီၣ်လၢအမိၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်န့ၣ် အမိၢ်ဘါထုကဖၣ်လၢအဂီၢ် လၢကကဲထီၣ်ပှၤမၤတၢ်သးခုကစီၣ်တဂၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ် ဖဲအဝဲဒိၣ်ထီၣ်တဆီဘၣ်တဆီ, ဖဲအဝဲအသးစၢ် ဖိသၣ်ခွါထီၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်, အဝဲလူၤအသးမၤတၢ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲအမိၢ်ဘါထုကဖၣ်လၢအဂီၢ်တဘျီလၢ်လၢ်န့ၣ်, အမိၢ်အမဲာ်ထံဘၣ်လီၤဝဲလီၤ. အမိၢ်ဘါထုကဖၣ်တၢ်လၢအနံၣ်တဖၣ်အနံၣ်, အနံၣ်လၢအဆံတဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အမိၢ်အမဲာ်ထံဘၣ်လီၤ ဖဲအထုကဖၣ်လၢ ဖိတဂၤအံၤအဂီၢ်အခါန့ၣ်လီၤ. ဖဲအဝဲသးအိၣ် 33 နံၣ်န့ၣ်, တၢ်မၤအသးတခါန့ၣ်လီၤ. ဖဲ Augustine အံၤ ဟးလၢကျဲမုၢ်ခိၣ်အခါ, ထံၣ်ဝဲလၢဖိသၣ်တဖၣ်ဂဲၤလိာ်ကွဲဝဲဒၣ်တၢ်လိာ်ကွဲတခါ, တၢ်လိာ်ကွဲတခါန့ၣ် ပဘၣ်ကိးထီၣ်ဝဲဒၣ် ဟံးထီၣ်ဖးအီၤ, ဟံးထီၣ်ဖးအီၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ် Augustine အံၤ နၢ်ဟူဝဲဒၣ် ဖိသၣ်အကလုၢ်တခါန့ၣ် လီၤဂာ်မးလၢ ဘၣ်တၢ်တဲအီၤလၢ ဟံးထီၣ်တၢ်တခါလၢနကဖးအီၤလၢအအိၣ်လၢနဃၢၤ, ဖးအီၤတက့ၢ်. ဒီးအဝဲ ဟံးထီၣ်ဖးဝဲဒၣ် လံာ်က့တက့လၢအအိၣ်လၢအဃၢၤန့ၣ်, ဒီးလံာ်က့တက့လၢအဝဲ ဟံးထီၣ်ဖးဝဲန့ၣ် မ့ၢ်လံာ်စီဆှံ အကဘျံးဖိအက့ဖိတက့လၢအညၣ်ပြဲး, ဒီးအဝဲဟံးထီၣ် ဒီး ဖးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်က့တက့အံၤဖဲအဖးထီၣ်ဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဝဲဖဲလံာ်ရိမ့ၤအဆၢဒိၣ် 13, အဆၢဖိ 13 ဒီး 14 န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံတတီၤအံၤတဲဝဲဒ်လဲၣ်. မ်ပကအိၣ်မူဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ် ဒ်ပှၤတဖၣ်လၢအလဲၤတၢ်လၢမုၢ်ဆါတၢ်ကပီၤအပူၤအသိးန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ပကဟးဆှဲးတၢ်မၤပှဲၤဧိၤလီၤဧိၤ လၢအအိၣ်ဒီးတၢ်မူၤတၢ်ဘှီး, တၢ်အိၣ်မူလီၤရၢၢ်လီၤစၢၤ, တၢ်ကလုာ်ကလိၤ, တၢ်အ့ၣ်လိာ်ဆိးက့လိာ်, ဒီးတၢ်သူၣ်က့ၣ်သးကါတဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ့မ့ၢ်ဟံးထီၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အစုကဝဲၤတဖၣ်, ဒီးဆိကတီၢ်သုတၢ်မၤမံသူၣ်မံသးလီၤက့ၤသုနီၢ်ခိ, ဒီးအတၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီတဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ဖဲအဝဲဖးဘၣ် လံာ်စီဆှံဖိ ခံဒ့အံၤ ခံဆၢအံၤန့ၣ်, ဝံၤဒီး အဝဲအမဲာ်ထံလီၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤအသး, ဒီးအဝဲအိၣ်မူက့ၤ တၢ်အိၣ်မူအသီန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢခံန့ၣ် အဝဲကဲထီၣ်ပှၤဂ့ၤပှၤဝါ, ပှၤမံၤဟူသၣ်ဖျါ, ပှၤစီဆှံ Saint Augustine န့ၣ်လီၤ. လၢပထံပကီၢ် ကီၢ်လါတဘ့ၣ်အပူၤစ့ၢ်ကီး, တဘျီအခါ ပှၤကလုာ်လၢအရၢၢ်စၢၤ, ပှၤကလုာ် တဖုဒီးတဖု တၢ်မၤနၢၤမၤပ့ၤလိာ်အသးစ့ၢ်ကီး အိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ် ဖဲ 19 ယၤဖှိၣ်နံၣ်အပူၤန့ၣ်, ခရံာ်တၢ်သးခုကစီၣ် ဟဲနုာ်လီၤ, ခရံာ်တၢ်သးခုကစီၣ် ဘၣ်တၢ်ရၤလီၤလၢကီၢ်တဘ့ၣ်အပူၤအဃိ, တၢ်အိၣ်မူ ထူသနူ လၢတဂ့ၤတဘၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဆီတလဲကွံာ် အဝဲသ့ၣ်အသး, ဆီတလဲကွံာ်ပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်အသးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဆဲးတၢ်လၤလၢအတဂ့ၤတဘၣ် ဆီတလဲဆူတၢ်ဆဲးတၢ်လၤလၢအဂ့ၤအဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တဘျီ ပှၤဝါဖံးဖိတဖၣ်လဲၤတုၤလၢကီၢ်အးဖရံကၤ, ဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤသူဖံးဖိတဖၣ်န့ၣ် ဖးဝဲဒၣ်လံာ်စီဆှံ လၢဘၣ်တၢ်ကွဲးအီၤလၢအကျိာ်အကျး, ဒီးပှၤဝါဖံးတဖၣ်အံၤန့ၣ် အဲၣ်ဒိးလီၢ်လ့ဝဲဒၣ်ပှၤသူဖံး လၢအဖးဝဲဒၣ်လံာ်စီဆှံ ဒီးတဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ, သုဖးလံာ်အံၤန့ၣ် ပှၤကျိာ်ထံန့ၣ် သုဘၣ်ကစီဒီဧါ. အဝဲလီၢ်လ့ဝဲဒၣ် ပှၤသူဖံးလၢအဖးလံာ်စီဆှံန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်ပှၤသူဖံးတဂၤက့ၤတဲဆၢဝဲဒ်အံၤ, တဘၣ်သံကွၢ်တၢ်ဒ်န့ၣ်တဂ့ၤ. မ့တမ့ၢ်လၢလံာ်စီဆှံအံၤအဃိဒီး ပသးမ့ၢ်တလဲလိာ်အသးဘၣ်ဒီး, သုကတုၤလၢ ပသပၢၤပူၤလၢပကဘၣ် ဖီအီၣ်ကွံာ်သုန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကတိၤလၢခံကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သးဘိခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, လံာ်စီဆှံ ယွၤအကလုၢ်ကထါပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ကစၢ်ခရံာ်အဲၣ်ပှၤလီၤ. ယွၤအကလုၢ်ကထါလံာ်စီဆှံန့ၣ် လၢပှၤတဂၤဘၣ်တဂၤ, လၢပှၤတကလုာ်ဘၣ်တကလုာ်, လၢထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဘၣ်တဘ့ၣ်, ကအိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, တၢ်ဃူတၢ်ဖိး, တၢ်ဃူတၢ်မုာ် တၢ်ဘၣ်လိာ်ဖိးဒ့အဂီၢ် မ့ၢ်တၢ်အခိၣ်သ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဟီၣ်ခိၣ်ဒီဖျၢၣ် တၢ်ဃူတၢ်မုာ် တၢ်ဃူတၢ်ဖိး တၢ်ဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးအဂီၢ် မ့ၢ်တၢ်အခိၣ်သ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ပှၤလၢအစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတ့ၢ်လံကစၢ်သးဘိယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိခဲလၢာ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အလီၢ်အိၣ်လၢ ပကဘၣ်ဖးအီၤန့ၣ်လီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, လံာ်စီဆှံ မၤတၢ်သ့ခဲလၢာ် မ့ၢ်တၢ်စိတၢ်ကမီၤထဲတမံၤဧိၤ, ဒီးဘှီဘၣ်မၤလိက့ၤတၢ်သ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ပဖးအီၤတကးဘၣ်, ပဘၣ်မၤလိနၢ်ပၢၢ်အီၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲး, ဒီးမူထွဲမၤထွဲအီၤန့ၣ်လီၤ. အါစုအါဘျီတၢ်မၤအသးလၢ ပှၤတဲလံာ်စီဆှံအဂ့ၢ်တဖၣ် စီၤစုၤယံၤဒီးလံာ်စီဆှံအံၤ ယံၤထီၣ်ယံၤထီၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်, ဒီး တဲဝဲအခီပညီ ဒ်တၢ်ဘၣ်သး, ဒီးဟဲစိာ်ထီၣ်တၢ်တဘၣ်ဂ့ၢ်ဘၣ်ဝီ တဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စး, ဒီးကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ, တၢ်တဘၣ်လိာ်ဖိးဒ့ လၢဟီၣ်ခိၣ်တဖျၢၣ်အမဲာ်ဖံးခိၣ်န့ၣ် အိၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲအါမး. အဃိသတးဒီး ပဖးလံာ်စီဆှံ ပမၤလိလံာ်စီဆှံအံၤန့ၣ်ဒီး မ်အကအိၣ်လိၤလိၤ လၢတၢ်မၤလိကစၢ်ကလုၢ်ကထါ ပသုတဖးစီၤစုၤယံၤဒီး လံာ်စီဆှံယွၤအကလုၢ်ကထါတဂ့ၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအကါဒိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ပကပျဲတၢ်မုာ်စီဆှံ မၤတၢ်လၢပူၤ, ခီဖျိပာ်ဖှိၣ်ပာ်တံၢ်ကစၢ်ကလုၢ်ကထါ, ဒီးလဲၤတၢ်လၢကစၢ်ကျဲမုၢ်ကျဲတီ, အဝဲမ့ၢ်တၢ်လၢအကါဒိၣ်န့ၣ်လီၤ. မ်ပကသူၣ်ထီၣ်သကိး ယွၤအဘီအမုၢ် ခီဖျိပမူ ဒီးမၤတၢ် ဒ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ ဒုးနဲၣ်ပှၤ အသိးန့ၣ်တက့ၢ်. ယလံာ်စီဆှံဒီးယၤ ယပာ်ဖျါထီၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးယမုၢ်လၢ် ဆၢဂ့ၤဆၢဝါထုကဖၣ် လၢပဝဲ ယွၤအပှၤဂီၢ်မုၢ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကိးဒံကိးဂၤဒဲး ပကဒိးန့ၢ်ဘၣ် သးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါနီၢ်နီၢ် လၢပသးသမူအတၢ်လဲၤဆူညါ, ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤအကလုၢ်ကထါ, ဒီးကစၢ်အကလုၢ်ကထါ ပမူကမူ လၢပဝဲကိးဒံကိးဂၤဒဲးအပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. ပဃ့ယွၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ. ယွၤပပၢ်ကစၢ်ဧၢ, ပသးအိၣ်ပှဲၤမးဒီး တၢ်စံးဘျုးစံးဖှိၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤနၤလီၤ. နမ့ၢ်ကစၢ်လၢအဒိၣ်ဒီးမၤတၢ်အဒိၣ်လၢပဝဲနဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်လီၤ. ပထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်လဲၤခီဖျိလၢပဂီၢ်မ့ၢ်အိၣ်သနာ်က့ တၢ်ကီတၢ်ခဲ တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ တၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘှီအလီၢ်သနာ်က့န့ၣ်ဒီး နအိၣ်ဒီးပှၤ, နလဲၤဃုာ်တၢ်ဒီးပှၤ, ဒီးနဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါပှၤ, နဆှၢပှၤတုၤလီၤလၢမုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤအဃိ တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ပဝဲပှၤကညီဘျၢထံခဝ့ၡၢၣ် ဒီးကီၢ်အဘ့ၣ် 20 အိၣ်ဒီးတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢပကမၤသကိးဘၣ်တၢ်သးခုကစီၣ်အတၢ်ဖံးတၢ်မၤ ဒ်တၢ်သ့တၢ်လၢ်အိၣ်ဒီးပှၤအသိး လၢပလီၢ်ပသနၢၣ်ဒၣ်ပဝဲလီၤ. အိၣ်ဒီးခိၣ်နၢ်လၢခဝ့ၡၢၣ်အတီၤ, အိၣ်ဒီးကီၢ်အဘ့ၣ် 20 အခိၣ်အနၢ်, ပအိၣ်စ့ၢ်ကီးဒီးပတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးတၢ်မၢလီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဃုာ်ဒီးနဖိမုၣ်ဖိခွါလၢအဟ့ၣ်လီၤအသး အစးထီၣ်လၢဒိၣ်ကတၢၢ်တုၤလၢအဆံးကတၢၢ်န့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ကီတၢ်ခဲ လၢတၢ်အက့ၢ်အဂီၤ လၢအလဲလိာ်အသးအံၤအပူၤဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒီး နဆှၢပှၤအဃိသတးဒီးတၢ်ဘျုးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. တနံၤညါအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်နမုၢ်နံၤစီဆှံ ဒီးမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ် လံာ်စီဆှံ ယွၤအကလုၢ်ကထါအမုၢ်နံၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီဖျၢၣ်ပာ်ပနီၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. ပစံးဘျုးနၤလၢနတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါအိၣ်ဒီးပှၤ, ဒီးနဟ့ၣ်လီၤပှၤလၢနကလုၢ်ကထါ, ဒီးဟ့ၣ်စ့ၢ်ကီးပှၤလၢတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ ခီဖျိလၢပမၤလိဘၣ် ပဖးဘၣ် ပဒိကနၣ်ဘၣ်နကလုၢ်ကထါအဃိန့ၣ်လီၤ. တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢပဂီၢ်လၢ ပကစၢ်ဒၣ်ဝဲ ပပှၤကလုာ်အကျိာ်အကျဲန့ၣ်ဒီး ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်နကလုၢ်ကထါလံာ်စီဆှံအဃိစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ပၢ်စီဆှံယွၤဧၢ, ပသ့ၣ်ညါပဝဲဒၣ်လၢ နတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါအိၣ်ဒီးပှၤအသိးန့ၣ်ဒီး ခါဆူညါစ့ၢ်ကီး နကလုၢ်ကထါအံၤကမူ ဝဲဒၣ် ဒီးကမၤတၢ်လၢ နဖိမုၣ်ဖိခွါဖိလံၤပျဲၢ်ဘီၣ်ကိးဂၤဒဲးအဂီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်ဒီး ပနာ်သပှၢ်ကတၢၢ်ဒ်န့ၣ်န့ၣ်လီၤ. တကတီၢ်အံၤ အိၣ်ဒီးတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢတၢ်ဃ့ကသံၣ်ကသီထီၣ်တၢ်ဆူနၤလီၤ. ဆိပာ်သးကညီၤဘၣ် ပတၢ်သူတၢ်ကဝီၤတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်လၢအအိၣ်ဒီးပှၤ ဒီးဒိကနၣ်တၢ်သူၣ်ကံၢ်သးနၤလၢကတီၢ်နၣ်ရံၣ်ခဲအံၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. အဲၣ်ဒိးဃ့နၤလၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ ပှၤလၢဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒီးတၢ်ဆူးတၢ်ဆါသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်လီၤ. တၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤလၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် COVID-19 လၢ coronavirus အတၢ်ဆါဝဲအံၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်ဒီး ပသ့ၣ်ညါလၢပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲ ဒီးတုၤလီၤလၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ်ဒီး, လၢတၢ်ဆါတမံၤအံၤအဃိ တၢ်ကီတၢ်ခဲပိာ်ထွဲထီၣ်အခံအါမးစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ပဃ့လၢနကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဘၣ် ပဝဲနဖိမုၣ်ဖိခွါပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဒ်သိးဒီးကပူၤဖျဲးထီၣ်က့ၤလၢတၢ်ဆါဖးဒိၣ်တမံၤအံၤ, တၢ်ဆါတမံၤအံၤ ကဟါမၢ်က့ၤဝဲလၢအဆိအချ့စ့ၢ်ကီးန့ၣ်, မၤစၢၤဘၣ်က့ၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. ပှၤဘၣ်ဆူးဘၣ်ဆါလၢအဂုၤအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဝဲအါမးန့ၣ်လီၤ. ပဃ့လၢကစၢ်သးဘိယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဝဲသ့ၣ်တဖၣ် တနီၤနီၤန့ၣ်ဒီး ဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ကူစါယါဘျါ, တနီၤနီၤဒၣ်လဲာ်အိၣ်လၢ ဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ကူစါယါဘျါကအိၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲလီၤ. ပဃ့လၢနစုစီဆှံ ကထိးဘၣ်အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ထီၣ်က့ၤဝဲဂ့ၤဘၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် မၤစၢၤဘၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ပသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤပှၤလၢဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ လၢတၢ်အီၣ်တကူအီတလၢ ဒီးပှၤဘၣ်ပျံၤမူဟးဖျိး လၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤအဃိသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. တၢ်ကီတၢ်ခဲသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ပမၤစၢၤအီၤလၢပဂံၢ်ပဘါတသ့ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပဃုသ့ၣ်ညါနၤလၢ မ့ၢ်ကစၢ်လၢအမၤစၢၤအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တက့ၢ်. ဒီးဃုထီၣ်ဖျဲးထီၣ်က့ၤအီၤလၢတၢ်ကီတၢ်ခဲသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ လၢတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်အသီခဲကနံၣ်အံၤန့ၣ်ဒီး ကထံၣ်န့ၢ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲး, ကထံၣ်န့ၢ်တၢ်မၤစၢၤ လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် မၤစၢၤဘၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ဒ်န့ၣ်အသိး ပအဲၣ်ဒိးဃ့နၤစ့ၢ်ကီးလၢ ပခဝ့ၡၢၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤ စးထီၣ်လၢပခဝ့ၡၢၣ်အခိၣ်အနၢ်, ခဝ့ၡၢၣ်အနဲၣ်ရွဲၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ခဝ့ၡၢၣ်အပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒ်န့ၣ်အသိး ခဝ့ၡၢၣ်အဝဲၤကျိၤကိးကျိၤဒဲးစ့ၢ်ကီး ဒီးအဝဲၤကျိၤအပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဃုာ်ဒီးတၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢဘၣ်တၢ်ရဲၣ်ကျဲၤဒီးဖံးအီၤမၤအီၤသ့ၣ်တဖၣ် ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်ဒီး, တၢ်ခဲလၢာ်ကဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးဘၣ်ဘျိးဘၣ်ဒါဝဲ, လၢတၢ်ကီတၢ်ခဲဒ်သိးအံၤအပူၤန့ၣ်ဒီး, လၢကဟ့ၣ်ကူၣ်သိၣ်လိခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤခဲလၢာ်ကဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးဝဲအဂီၢ်န့ၣ် မၤစၢၤဘၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်တိာ်ဒီးတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအိၣ်ဝဲဒၣ်အါမး လၢခဝ့ၡၢၣ်အတီၤ ဒီးလၢဝဲၤကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်အတီၤဒီး ပဃ့လၢကစၢ်သးဘိယွၤ ကဒုးလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် တၢ်တိာ်တၢ်မုၢ်လၢ်သ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. လၢပခဝ့ၡၢၣ်အပူၤအိၣ်ဒီးစ့ၢ်ကီးဒီးကီၢ်အဘ့ၣ် 20, ဒီးပကီၢ်အဘ့ၣ် 20 လၢာ်အံၤန့ၣ်ဒီး အိၣ်လၢတၢ်လီၢ်သကုၤ လၢပထံပကီၢ်တဘ့ၣ်အံၤအပူၤလီၤ. ပဃ့လၢကစၢ်သးဘိယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါက့ၤ ကီၢ်ဖိကီၢ်လံၤ ဒီးကီၢ်ဖိဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး, အိၣ်ဒီးအတၢ်လဲၤခီဖျိ အိၣ်ဒီးအတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်အါမံၤအါဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်လုၢ်အီၣ်နီၢ်ခိသးသမူအတံၢ်အဂီၢ်စ့ၢ်ကီး တဒ်သိးလိာ်အသးဘၣ်. တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးအလီၢ်စ့ၢ်ကီး တနီၤလၢကစၢၢ်ခိၣ်ကလိကျါ, တနီၤလၢပီၣ်လဲၣ်ပှဲၤထံး, တနီၤလၢဖုတံၢ်ဝ့ၢ်ပူၤ, တနီၤလၢကီၢ်လဲၢ်ကီၢ်တြီၤသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. ပဃ့လၢကစၢ်သးဘိယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ ခဝ့ၡၢၣ်ဖိလံၤခဲလၢာ်ခဲဆ့ ဖဲအိၣ်ဆိးအလၢ်တပူၤလၢ်လၢ်န့ၣ်ဒီး, ပမ့ၢ်ဒၣ်ဝဲကစၢ်အဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်လၢ အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်နၤကွံနၤပာ်လုၢ်နၤဒီး စတူးလီၤတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်ဂ့ၤဂ့ၤပှဲၤပှဲၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် မၤစၢၤဘၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ပအဲၣ်ဒိးဃ့နၤစ့ၢ်ကီးလၢပပှၤကလုာ်ပပှၤကညီ လၢအအိၣ်လၢရၤလီၤအသးလၢဟီၣ်ခိၣ်တဘ့ၣ်အံၤအခဲလီၤ. အိၣ်ဒီးပဒူၣ်ဖိထၢဖိ ဒီးပှၤလၢအဘၣ်ထွဲဒီးပှၤ, အိၣ်ဒီးပပှၤကလုာ်လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်လၢ ကစၢၢ်ခိၣ်ကလိကျါ လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢ လၢထံဂၤကီၢ်ဂၤ လၢကီၢ်သၢဘ့ၣ်တဘ့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ် သနာ်က့န့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ဖိလံၤပျဲၢ် ဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဖဲတုၤအိၣ်အလီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သကိးအသး, ကရၢကရိထီၣ်သကိးအသး, မၤတၢ်သးခုကစီၣ်အတၢ်ဖံးတၢ်မၤ ဒီးဂဲၤဆၢထၢၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖိလံၤသ့ၣ်တဖၣ်ကဒိၣ်ထီၣ်လၢနီၢ်သူၣ်လၢသးလၢနီၢ်ခိစ့ၢ်ကီး. တကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒီး ဒ်တၢ်ဘၣ်ထွဲအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကညီလၢထံခဝ့ၡၢၣ် ဒီးလၢပထံလီၢ်ကီၢ်ပူ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အသိးန့ၣ်ဒီး တၢ်ဖံးသကိးမၤသကိးအိၣ်ဝဲဒၣ်ထီဘိတဘိယူၢ်ဃီစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ပဃ့လၢနတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါကအိၣ်ဒီး ဖိမုၣ်ဖိခွါဖိလံၤပျဲၢ်ဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဖဲတုၤအိၣ်အလီၢ်တပူၤလၢ်လၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢ မၤလၤကပီၤဘၣ်နၤ, အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်နၤကွံနၤပာ်လုၢ်နၤ, ဒီးအိၣ်ဒီးတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်နၤအဂၢၢ်အကျၢၤ အမ့ၢ်အတီစ့ၢ်ကီးန့ၣ် မၤစၢၤဘၣ်က့ၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. ဒ်န့ၣ်အသိး ပသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပှၤလၢအဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒီး တၢ်ဆူးတၢ်ဆါ မ့ၢ်တၢ်ဆါလၢ ဟဲစၢၤအတၢ်ဆါအိၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လီၤ. ပဃ့ကစၢ်သးဘိယွၤ ကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤအဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ဒီး မ့ၢ်ထံၣ်န့ၢ်က့ၤအီၤတၢ်ဘူၣ်က့ၤဖျါက့ၤ လၢစီစီဆှံကမၤစၢၤ မၤလၢမၤပှဲၤက့ၤ တၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် လၢတၢ်ကူစါယါဘျါအဃိန့ၣ်ဒီး ပလၢၢ်ဘူၣ်လၢၢ်စ့ၤဝဲဒၣ် ဒီးလၢာ်ဂံၢ်လၢာ်ဘါစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လီၤ. ကစၢ်သးဘိယွၤကတဲာ်ကတီၤစ့ၢ်ကီး တၢ်မၤစၢၤလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်အဂ့ၤကတၢၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် မၤစၢၤဘၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. တနံၤညါအံၤ ကစၢ်အကလုၢ်ကထါ လၢဘၣ်တၢ်စံးထီၣ်ရၤလီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်တဘ့ၣ်အံၤအဖျၢၣ် ပသ့ၣ်ညါလၢ နကလုၢ်ကထါလၢဘၣ်တၢ်ရၤလီၤအီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကစၢ်သးဘိယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဒီးပအိၣ်ဒီးအစိအကမီၤ လၢကလီၤတဲာ်ဘၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ညါထံးလၢအဂ့ၤ ဒီးကမဲထီၣ်သၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် ဒီးကဒုးမူထီၣ်ဂဲၤထီၣ်တၢ် ဟ့ၣ်ဒီးတၢ်သူတၢ်သၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအဂ့ၤဒီး အကဲဘျုးကဲဖှိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် မၤစၢၤဘၣ်က့ၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. ပသ့ၣ်ညါလၢနတၢ်အဲၣ်ဒီးနတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဒီးပှၤလီၤ. မုၢ်နံၤမုၢ်သီလၢ ပလဲၤခီဖျိအီၤလၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒီး ပအိၣ်လၢတၢ်ကီတၢ်ခဲ, ပအိၣ်လၢတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်အကတီၢ်သနာ်က့န့ၣ်ဒီး ပအိၣ်ဒီးတၢ်မုၢ်လၢ်လၢ တၢ်အက့ၢ်အဂီၤဒ်သိးအံၤတကလုာ်ကပူၤကွံာ်ဝဲပှၤဒီး ပကဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤလၢတၢ်ဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ဘၣ်က့ၤနၤလၢပသရိာ်စိမိၤဒၣ်ပဝဲ ဒီး အိၣ်ဒီးတၢ်ဖံးအီၣ်မၤအီၣ်တၢ်လုၢ်အီၣ်ဒီး ခီသးသမူတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤ လၢအဘၣ်ဘျိးဘၣ်ဒါက့ၤဝဲကသ့အဂီၢ်န့ၣ် သးကညီၤဒီးမၤစၢၤဘၣ်က့ၤစ့ၢ်ကီးပှၤန့ၣ်တက့ၢ်. ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပထံပကီၢ်, ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပခိၣ်ပနၢ် လၢအအိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤလၢကဘၣ်ပၢ ပဝဲထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. တနံၤညါအံၤစ့ၢ်ကီး အိၣ်ဒီးတၢ်ဃုထၢအတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤ ဒီးပဃ့တၢ်လၢနၤလီၤ. ဃ့လၢဒ်သိး ပှၤလၢပဒိၣ်ပပှၢ်လၢကဘၣ်ဒိးန့ၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်တဖုအံၤ ကမ့ၢ်စ့ၢ်ကီး ကစၢ်တၢ်ဃုထၢလၢအကကဲဘျုးကဲဖှိၣ်လၢထံဖိကီၢ်ဖိအဂီၢ် လၢအကပၢတၢ်လၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, တၢ်တီတၢ်လိၤ. ကဒံးဘၣ် ပမ့ၢ် ဒၣ်ဝဲ တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါလၢ ထံဖိကီၢ်ဖိအတၢ်ဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်လၢပျဲၢ်ဖိကပၤဒဲးအဂီၢ်စ့ၢ်ကီး ကသ့အဂီၢ်န့ၣ် သးကညီၤမၤစၢၤဘၣ်က့ၤစ့ၢ်ကီးပှၤန့ၣ်တက့ၢ်. သ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်ဘၣ်က့ၤလၢ ပပှၤကညီဘျၢထံခရံာ်ဖိ ကလံၤစီဆှံကၠိသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. လၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒ်သိးအံၤန့ၣ်ဒီး ကၠိအါဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး အိးထီၣ်အသးတသ့ဘၣ်, ဒ်န့ၣ်အသိးကၠိလၢအအိးထီၣ်အသးတနီၤဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဒၣ်အက့ၢ်အဂီၤလၢတဒ်သိးလၢအညီန့ၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပဃ့လၢတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါကအိၣ်ဒီး အကၠိကိးဖျၢၣ်ဒဲးအံၤ အတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤကိးနံၤဒဲးန့ၣ်ဒီး ကဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးက့ၤဝဲ ကသ့အဂီၢ်န့ၣ် သးကညီၤဒီးမၤစၢၤဘၣ်က့ၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. ပကွၢ်တၢ်ဆူညါဒီး ပဃ့တၢ်သးကညီၤတလၢပှဲၤဘၣ်, ထံၣ်ဒီးသ့ၣ်ညါပတၢ်လိၣ်မုာ်မ့ၢ်သးလီသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. မ့ၢ်တၢ်စူၢ်မၤလၢမၤပမူတၢ်ဘၣ်န့ၢ်သးတက့ၢ်. ဖဲန့ၣ်ပသန့ၤထီၣ်ပသးလၢကစၢ်သးဘိယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လၢအဲၣ်ပှၤ ဟ့ၣ်ပှၤတၢ်ကပီၤဒီးတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤတဂၤအမံၤအဃိ, ပစံးဘျုးစံးဖှိၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤနၤ, ဒီးဃ့တၢ်ထီၣ်ပသးကညီၤပတၢ်ဆူညါလၢပၢ်စီဆှံဒီးအမံၤအဃိလီၤ.